Ni go ga goy da cellulaire beeri, Android, amma ni si bay mate kaŋ cine ni wane application ni ga te ka ni tugu. Ni go ga goy da cellulaire beeri, amma ni si bay mate kaŋ cine ni wane vidéo kaŋ go a ra ni ga te ka ni tugu. Ni go ga goy da cellulaire beeri, amma ni si bay mate kaŋ cine ni wane footey ni ga te ka ni tugu. Kaŋ manci nda ni ma koy Play Store ra, i ma ne ni ma goy da application fo kulu. Wane ni selleero ra day no gonda fondoyaŋ kaŋ ni ga gana, kaŋ application kulu kaŋ ni si ba boro fo ma di ni se beene, da ni na ni wane selleero no ni wane carey se kaŋ i ma furo a ra, ni wane WhatsApp, Facebook, TikTok, wala binde ni wane vidéo yaŋ go no kaŋ ni si ba boro kulu ma furo i ra ka ni guna ni se, wala binde foto yaŋ go no kaŋ ni si ba boro kulu ma di, mate kaŋ cine ni ga te ka ni tugu ni wane selleero ra, kaŋ manci ni ma goy da application fo kulu, insha Allah. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane vidéo ra. Hala ba iri ga furo iri wane vidéo ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da hunkuna no ga ci ni wane chaîne wane ra kaayaŋ sintina kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naŋ a ni se abonné, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma naŋ a ni se abonné. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa-ka-fo-sinay se. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane vidéo ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ maa ay ci nda. Sohõ, mate no ni ga te ni wane application ni m'i tugu? Mate no ni ga te ni wane footey ni m'i tugu? Mate no ni ga te ni wane vidéo ni m'i tugu? Kaŋ manci ni ma goy da application fo kulu. Hari sintina kaŋ ni ga te, mate no ni ga te? Ni wane selleero écran wo kaŋ ni go ga di day ya-cine, ni ga ka ni ga naanu ka gay a boŋ ya-cine. Sohõ, ni wane écran boŋ, ay mana ne ma application fo kulu naanu, ne day écran boŋ ya-cine, ni ga naanu ka gay ya-cine. Za ni naanu ka gay ya-cine, ni ma guna ne ganda nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se wallpaper, window, HTM, neewo ni ga di desktop setting. Nga ne ne, wane wo boŋ kaŋ ni go ga di, nga no ni ga naanu ya-cine. Za ni to ka naanu a boŋ ya-cine, a ga kande ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di mo haray ya-cine. Mate no ni ga te? Sohõ, iri ne application, hari boobo go no kaŋ day i ga te a ra, amma sohõ iri ne mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane application tugu, ni wane application kaŋ go ni se, nga no iri kande. Mate no ni ga te? Ni ga ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se hide app, nga ne neewo, ni ma ka ni naana boŋ ya-cine. Za ni naana boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane koddo daŋ a ra. Doole koddo mo, da ni ga ba ma koddo daŋ, application wane, fondo wane wo, doole koddo go no kaŋ ni ga daŋ. Koddo da ni ga ba ma daŋ, ni ga daŋ chiffre taaci no. Sohõ, alal misaali, ni ga daŋ dièse hinka, i sintina, dièse hinka, wo-din banda koyne ga ma daŋ chiffre taaci fo kulu kaŋ ni ga ba. Alal misaali, sohõ, iri wo, iri wano ne, iri go ga daŋ ya. Araŋ di, en même temps za iri to ka iri wane koddo daŋ, a ban, a furo a ra ya-cine. Sohõ, mate no iri ga te? Iri ga ka ne pliso do kaŋ araŋ go ga di ya-cine, iri ma naana ya-cine. Sohõ, a ga konda iri iri wane application ra, iri ma hin suuru hala a ma kande iri wane application ra haray. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, alal misaali, wane ay boŋ application, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane, sohõ ay si ba boro kulu ma di a, ay ma ka ay ma tikka boŋ ya-cine. Sohõ, da wo fo koyne, bul, wane mo ay si ba boro kulu ma di a, ay ma tikka boŋ. Da haŋ kaŋ day ga hima yaadin, ay ma, day bana ya-cine ay ma ka ay ma naanu confirm. Za ay naanu confirm hinne, sohõ a n'i sambu kande neewo haray, a n'i tuguna. Sohõ ba ay koy taray, sohõ alal misaali, ba ay koy taray ya haray, application wo-din kaŋ ay tugu, wane wo ay mana tugu, waŋ kaŋ ay tugu ne, araŋ ga di a ra. Sohõ iri ma naana araŋ ma di. Iri ma naana araŋ ma di application kaŋ iri tugu a ra. Sohõ hide app. Araŋ ga di application kaŋ iri tugu a ra nga ne ya-cine. Sohõ mate no ni ga te ni wane footey mo kaŋ ni ga ba ma tugu, mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te day, sohõ ni ma ka ni wane selleero file do, fu izo do kaŋ ni wane fu izo wane. Mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ma ka ne mo. Sohõ ni ga di neewo, clé izo kaŋ go neewo ya-cine, ni ma naana boŋ ya-cine. Za ni to ka naana clé izo neewo kaŋ ni go ga di neewo boŋ ya-cine, a kande ni se mo haray ya-cine, a ga ne ni ma daŋ ni wane clé nga mo koyne. Nga mo a ma feeri ni se ya-cine. Za a to ka feeri ni se ya-cine, ne ni ga di ni wane footey, video, recording, application. Sohõ iri ma furo iri wane application ra. Araŋ di ne a cabe iri se ka application kaŋ go neewo. Sohõ da iri ga ba iri ga tonton. Vidam, da iri ga ba iri ga tonton application fo. Sohõ alal misaali, iri ma ka iri ma tonton, iri ma naanu confirm. Araŋ di a te ihinka ne neewo ya-cine. Sohõ iri ban da wo-din. Sohõ iri ma ye ga ka koyne, sohõ iri ma ka vidéo mo do koyne. Nga mo, iri ma ka ne plus izo do, iri ma naana ya-cine. Ma tabbatandi mo kaŋ ni koddo ni ma si dinya a ga fa, zama da ni dinya ni koddo ga, problème go no. Ma si te ay se message ka ne ni dinya ni koddo ga. Zama ay bumbo si bay mate kaŋ cine da ni koddo ni dinya a ga ni ga ye ga te ga kand'a fa. To, ma haw daŋ ka ni koddo di a ma boori. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, alal misaali, iri ma ne vidéo wane wo, iri ma tikka boŋ nga mo, iri ma naana neewo, araŋ di, nga mo a na gorandi noodin, nga ne ya-cine. Sohõ iri ma ye banda, iri ma koy foto mo do koyne, picture, nga mo nga ne neewo, ni ma ka plus izo do, image. Sohõ iri ma hin suuru, nga mo a ga konda iri wane footey ra. Alal misaali, oh shit, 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 shit. Oh my God. Ok, ok. Iri ma ka, iri ma za wane, PixelLab. Ok, ok, iri ma hin suuru ya-cine. Allow SD card. Ok. Wane wo kaŋ ay go ga za a si, haŋ kaŋ se a kande ay se ya-cine. Ay wane carte mémoire ra no a go, doole kala day ma no permission. Alal misaali, sohõ afo no iri ga za, iri ma za iri footey wane ya-cine. Nga mo iri ma ka confirm ya-cine, iri ma naana boŋ. Nga mo a furo. Let us try again. Danga ay di a mana kaaru, iri ma di nga mo koyne. Let's select picture from here. Vidéo go ga ku mo. Why? Ok, araŋ ga di, araŋ di nga mo nga ne ne ya-cine. Za ni to ka dake a boŋ ya-cine, sohõ iri ma ka iri wane picture. Nga mo nga ne ne ya-cine araŋ go ga di a. To, insha Allah, mate kaŋ cine i ga ni te nd'a no, ne no iri ga ne araŋ se: "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Yaadin no ni ga te, ba ne recordo do, nga bumbo i kulu afolloŋ ka day ne za sintina kaŋ ni ga te. Da ni ga ba ni ga gana fondo hinka sintina kaŋ iri cabe ni se, da ni ga ba mo ni ga gana fondo hinkanta. Fondo hinkanta ra no ni ga di picture, ni wane footey, ni wane vidéo, ni wane recordey kaŋ ni te nda application kulu marganta, fondo hinka no a go ni se. To, haŋ kaŋ se ni fondo fa cabe, a ga ni te boro fooyaŋ i wane selleerey ga waani care, amma hala day Android da ni naana ga gay kulu ni ga di a ga kande ni se kota din, da ni kar a boŋ kulu a ga feeri ni se, ma ni application tugu, insha Allah. Ne no iri ga ne araŋ se: "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh."